Dvni rø duwe Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 1 tot 1 ciq kèní 18 ciq hø. Kristu nø Gvray í we mòngkà nø nv̀mlvp nv̀mpvng kèní vvlshaq íe. Vrá mòngkà nø Gvray nvng tiqdø vvlshaq í nø mòngkà nø Gvray ní íe. Mòngkà nø nv̀mlvp nv̀mpvng gø Gvray nvng tiqdø vvlshaq íe. Vl dv́ngte shvngbe nø ang í pv́nò nø pv́nò dv́ngte taq ang màbá dø tiqpv̀n gø mvpv́n yv̀ngà. Ang vdùng taq nø gønshaq v̄le. Vrá gønshaq yalòng nø vsvng dvpvt gálòng íe. Gálòng nø dø vdùng gø shv́l daqì kvt dølòng í gálòng svng mvdv́ngkeò. Gvray í dvzv́r daqà we vsvng tiq pè tuq daqì. Ang bø̀ng nø Yohan íe. Yapè di daqì lòng nø vsvng shvngbe nø ang taqkèní laqkv́m rà dø gálòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dvpvt íe. Ang vdè nø gálòng mø̀í. Í we gálòng dvpvt shvkse wáshìlv́m di daqì we íe. Vsvng í dv́ngte svng vwv̄n nalv́m gálòng mvdø̀ng nø rvgaq tø̀m svng tuq daqì. Rvgaq nø angkà taqkèní pv́n yv̀ngà we ínìgø rvgaq tø̀m svng ang di daqì kvt rvgaq í nø ang svng mvsháò. Ang nø ang vdè vsvng rì yv́ng di daqì nìgø angò vsvng rìí ang svng màtōò. Í we ang bø̀ng kaq kv́m nø ang svng vtōò dv́ngte svng nø Gvray angcè ílv́m mìng vkv́ng ang í zíòe. Gvray angcè ílv́m nø shø shvwvt vl vsvng í gàrò yv́ngkèní mø̀í. Vsvng nøtkèní gø mø̀í. Gvray í dvzv́rò we taqkèní wa íe. Mòngkà nø shagóng í daqì we mòngkà nø shagóng í daqì nø nøngmaq nvng tiqdø vl daqì. Ang pùba ngùl we svng gø nøngmaqí yv̀ngyv̀ngshà. Welòng nø jejú nvng dilung dv̀ngzø̀ng we vpè Gvray angcè lóngzà pèò ngùr dvgùng íe. Yohan nø ang dvng gø shvkse wáshì nø yadø vkiqe. Ngà mèpvng di daq pè nø ngà mvdv̀m téring pè íe wa nø vzv̀ng kèní shvnò pè nø yapè íe. Kadø íe wani ang shvni mvvl dvgvp kèní ang nø vvlshaq íe wae. Kadø íe wani ang dvngshùng we jejú taqkèní nøngmaq shvngbeí nø jejú mvdv̀m jejú lún bǿshà. Kadø íe wani dvrá lòng nø Moshi taqkèní èzí yv̀ngshà. Jejú nvng dìnglung nø Yesu Kristu taqkèní tuq daqì we íe. Gvray kaq yv̀ng daqò vsvng nø kagǿ gø màvl. Vpè pùba mø vl we Gvray lòngzà pè í mv̀ng Gvray nø kagǿ í we chvpdvp dvtan daqshà. Dvni Gvray dvbùshv̀ngkà í taq lónnøng we shvngbe svng Gvray í laq shvmvnnøng.